লুটাই, ইয়া রাসূলুল্লাহ, ইয়া হাবিবাল্লাহ, সালাতুন ইয়া রাসূল, সালামুন ইয়া হাবিব। রসুল তুমি ছিলে জমিনে, চন্দ্র ছিল আসমানে, তুমি ছিলে জমিনে, চন্দ্র ছিল আসমানে, মক্কারি কাফিরগণে নবুয়ত প্রমাণে করে তোমায় আবেদন করতে চন্দ্র দ্বিখণ্ডন, দেখে তোমার তর্জনী চাঁদ হয়ে যায় কোরবানি। আশিকির পরিচয় দিয়ে চির অম্লান হয়ে যায়, ইয়া রাসূলুল্লাহ। লা বলুন ইয়া রাসূলুল্লাহ। লা সালাতুন ইয়া। বন জঙ্গল আর বাঘ হরিণ মনে আনতে সুখের দিন, তোমার শানে প্রতিদিন দুরুদ পড়ে সীমাহীন, পড়ে সাল্লে আলা দুরাই মনের জ্বালা, পাওয়ার মতো সেই পেয়েছে, পড়ার মতো যে পড়েছে, এমন পাওয়া পেয়েছে, যেই পাওয়ার উপমা নাই। ইয়া রাসূলুল্লাহ, ইয়া হাবিবাল্লাহ, সালাতুন ইয়া সালামুন ইয়া হাবিব। প্রত্যেকে বলি আলহামদুলিল্লাহ। আল্লাহরঅ সিদ্ধান্তর বাইরে হনঅ সিদ্ধান্ত, আল্লায় যিয়ান গরে ভালার লাই গরে, ঠিক না? আল্লাহর কুদরতি সিদ্ধান্তত হনেকিয়ার হাত পা নাই। ইনশাআল্লাহ আল্লাহর দয়া অইলে মাহফিল শেষ ফইয্যন্ত যাইবো। যেহেতু আঁরার হুজুর অলে আইয়ের গই, আলহামদুলিল্লাহ হন না। মাহফিল অইবো, সুন্দর ব্যবস্থাপনা আছে বসার, সুন্দর বইবার ব্যবস্থাপনা, চেয়ার দিয়ে, আঁর ভাই অলে সুন্দর গরি ব্যবস্থা গরি দিয়্যে। এলাকার মানুষ যারা ঘরর বাইরে, ঘরর মধ্যে বই থাইক্কন, আশা করি বিয়াক্কুনে প্রায় মানুষে হানা ফিনা হাই ফেলাইয়ন, অনরা মাহফিলর মধ্যে চলি আইয়ন। আল্লাহ আজির মাহফিলরে কবুল করক, বিয়াক্কুনে হন আমিন। আরো বড় গরি হন আমিন। অনরা যারা আছন, আঁডা ফিরা নঅ গরি বইজন গই। আঁর হতা আছিল দে, এশারর আগে আয়াত ফইজ্জিলাম দে, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. এই আয়াতর আলোকে কিছু হতাবার্তা হইবার লাই চেষ্টা গইজ্জিলাম। এই আয়াতর আলোকে কিছু হতাবার্তা হইবার লাই চেষ্টা গইজ্জিলাম। এই আয়াতর প্রেক্ষিতে আল্লাহর নবীর উগ্গুয়া হাদিস বর্ণনা গইজ্জুম। হুজুর আইয়ন ফইয্যন্ত, হুজুর আইয়ের গই, হুজুর ওয়াজ শুরু করিবো। আল্লাহর রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম উম্মত অলরে, ইমানদার অলরে, ইমানে কামেল হিসাবে রাকিবার লাই, ইমানে কামেল অইবার লাই আল্লাহর নবী বিভিন্ন টিপস আঁরারে উম্মত অলর লাই দিয়্যে। উম্মত অলর লাই আল্লাহর রসুলে দিয়্যে। আল্লাহর নবী সরকারে মুস্তাফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম হাদিসে পাকত ইরশাদ গইজ্জন দে, এ আঁর সাহাবায়ে কেরাম অল, এ আঁর সাহাবি অল, ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ আঁই কি তোঁয়ারারে নঅ হইয়্যুম না, যে হাজ্জান গইল্লে আল্লায় তোঁয়ারার গুনাহ মাফ গরি দিবো এবং তোঁয়ারারে সম্মানিত বানাইবো? বড় গরি হন সুবহানাল্লাহ। নবী ফরমাদ্দে, উম্মত, আঁই কি, এ আঁর সাহাবায়ে কেরাম অল, এ আঁর উম্মত অল, তোঁয়ারারে কি আঁই এই হতান নঅ হইয়্যুম না, যে হতান হইলে তোঁয়ারার গুনাহ মাফ অইবো, তোঁয়ারার সম্মান আল্লাহর দরবারত বাড়ি যাইবো? বড় গরি হন সুবহানাল্লাহ। উম্মতর সম্মান হার দরবারত বাড়িবো দে? আল্লাহর দরবারত। এবং উম্মতর গুনাহ মাফ অইবো দে, মাফ গরি দিবো আল্লায়। বড় গরি হন না সুবহানাল্লাহ। আল্লাহর রসুলে হদ্দে, এন হতিন হাজর হতা হইয়্যুম, যেগিন গইল্লে আল্লায় তোঁয়ারার গুনাহ মাফ গরি দিবো এবং মুরুব্বি অলর সামনে দঅ। এক্কানা দুরুদ শরীফ পড়েন, মুহাব্বত লই, সালাতুন ইয়া। ফরে সরে মুরুব্বি সামনে দঅ। ইদারে বইসতে দঅ। সালামুন ইয়া। إننا في بحر هم مغرق. خذ يدي سهل لنا أشكالنا. صلاة يا সালামুন ইয়া হাবিব। বাজি অল বন্ধু অল, আঁর নবী আজিয়েত্তুন 1500 বছর আগে নুরানি জবানে ইরশাদ গইজ্যোন, "উম্মত, আঁই কি তোঁয়ারারে শিখাই ন দিয়্যুম না, যে হাম্মান গইল্যি তোঁয়ারার গুনাহ মাফ অই যাইবোই, আল্লায় গুনাহ মাফ গরি দিবো এবং তোঁয়ারার সম্মান বাড়িবো, মর্যাদা বাড়িবো।" বড় গরি হঅন সুবহানাল্লাহ। এত্তে সাহাবায়ে কেরাম অক্কলে হঅদ্দে, "ইয়া রাসূলুল্লাহ, অবইশ্যই আঁরারে শিখাইবান, আঁরারে জানাই দঅন।" বড় গরি হঅন না সুবহানাল্লাহ। আঁরার নবী কি হতা হঅর, হঁত্তে হন হতা নবী বর্ণনা গরের, হন আদেশ নিষেধ গরের, সাহাবায়ে কেরাম অক্কলে নবীর মিক্কা চাই থাইক্তো। রসুলে যিয়ান হঅ য়িয়ান ফালন গইত্যো। বড় গরি হঅন না সুবহানাল্লাহ। আঁর নবী হঅদ্দে এক নম্বরত, উম্মত, তইলে তোঁয়ারা শুনো, ইসবাগুল উদুই আলা মাকারিহি। বড় গরি হঅন সুবহানাল্লাহ। উম্মত, যে হাম্মান গইল্যে, আল্লায় যে সমস্ত হাম গইল্যে, আল্লায় তোঁয়ারার গুনাহ মাফ গরি দিবো, তোঁয়ারার মর্যাদা বাড়াই দিবো। এর ভিতরত্তুন এক্কান অইলদে ইসবাগুল উদুই আলা মাকারিহি, হষ্টর সমত, হষ্ট অবস্থাত উজু বানন। বড় গরি হঅন সুবহানাল্লাহ। অর্থাৎ শীতকালে ফানি ধরন না, ফানি ধরলি ঠান্ডা না গরম? শীতকালে ফানি ঠান্ডা না গরম? ঠান্ডা। শীতকালে ফানি ঠান্ডা, ঠান্ডা। ঠান্ডা অবস্থাত উজু গরন। শীতকাইল্যা উজু, কি উজু হঅন না? মানুষ সব সময় উজু অবস্থাত থাকননান ভালা। হনঅ মানুষ উজু অবস্থাত থাকি, য়িবার আল্লায় বেইজ্জত ন গরিবো। সব সময় যিবার উজু আছে, য়িবার আল্লায় বেইজ্জত গইত্যো নয়, য়িবার মান-সম্মান বাড়াই দিবো। বড় গরি হঅন সুবহানাল্লাহ। ওই উজু অবস্থাত যেই মানুষ মারা যাইবো, মানুষ য়িবার শাহাদাতর মউত অইবো। বড় গরি হঅন না সুবহানাল্লাহ। লাভ আছে না নাই? আঁর নবী হঅদ্দে ইসবাগুল উদুই আলা মাকারিহি। উম্মত, কষ্টর সমত উজু অবস্থায় থাকন, উজু বানন, কষ্টর সমত। শীতকালে ফজরর উজু হষ্টকর, শীতকালে এশারর উজু হষ্টকর, শীতকালে ফানি ঠান্ডা, ঠান্ডার সমত উজু বানন, য়িয়ান অইলদে হষ্টকর, য়িয়ানর কারণে আল্লায় বন্দার গুনাহ মাফ গরি দিবো, বন্দা ইবারে দামি বানাইবো। বড় গরি হঅন সুবহানাল্লাহ। আর ইবার ফিছদি হাইয়া হইবার লাই, ইবারে নারায়ে তকবির স্লোগান দিবার লাই, টিঁয়া দি মানুষ রাহা ন ফরিবো। যেই মানুষ বান্দার, যেই মানুষ উজু বানাইবো, যেই মানুষ কি বানাইবো? উজু বানাইবো। মানুষ য়িবারে আল্লায় গুনাহ তো মাফ গরি দিবো তো দিবো। আল্লায় মানুষ য়িবার উজু বানাইবো তো ন, উজু বানানর কারণে শুধু গুনাহ মাফ গরিবো তো ন, মানুষ য়িবারে দুনিয়ার সম্মানও বানাই দিবো, সম্মানিত বানাই দিবো, মান-সম্মানওয়ালা, ইজ্জতওয়ালা মানুষ বানাইবো। বড় গরি হঅন না সুবহানাল্লাহ। বাজি অল বন্ধু অল, তইলে উজু বানালে লাভ আছে না নাই? উজু বানাই মানুষ গেইলদে না? উজু বানাদে কিল্লাই? ভালা থাইবেল্লাই। উজু বানাদে কিল্লাই? যেই মানুষ উজু বানাই থাইবো, ইবার চেহারাত্তুন নূর বাইর অইবো। যেই মানুষর উজু থাইবো, মানুষ য়িবার চেহারা সুন্দর থাইবো, মানুষ য়িবার শরীল্লান ফাক থাইবো, ঠিক ন? মানুষ য়িবার শরীল্লান ফাতল থাইবো, ভারী ন অইবো। ইতাল্লাই হনেক্কান দি যাইতে লাইগ্যোন উজু বানাই যাইবেন। উজু শুধু নামাজর লাই ন, সমস্ত ভালা হামর লাই উজু বাননান দরহার। হনেক্কান হাজ গইত্যে লাইগ্যোন, উজু বানাইবেন, ঘুম যাইবেন, উজু বানাই ঘুম যাইবেন, রাতিয়া ঘুমত আর ডরাইতেন ন। বড় গরি হঅন না সুবহানাল্লাহ। উজু ইয়ান এত বড় এক্কান সম্মানী জিনিস। উজু বানাইলে গুনাহ ঝরে। উজু বানাইলে কি ঝরে? গুনাহ ঝরে। আঁরা গুনাহগার। আঁরা আইস্যিদে হালি হাতে, যাইয়ুমদে হালি হাতে, হন কিচ্ছু নিত ফাইজ্যোম না। তো গুনাহ কেন যাইতাম? আল্লায় তো গফুর নাম দিয়ে, আল্লায় তো নিজর নাম গফুর রেক্যি, নিজর নাম গফ্ফার রেক্যি, আল্লায় তো আঁরার গুনাহ মাফ গরি। বড় গরি হঅন না সুবহানাল্লাহ। আঁরার লাই নবী গুনাহ মাফ চার। আজিয়া যে নবীর মিলাদ গইত্যে লাইগ্যোন, নবী ইবায় আঁরার গুনাহ মাফ চাদ্দে সব সময়। হঁত্তে, শায়েরে হঅদ্দে, ہم رات کو شب بھر سوتے ہیں، امت کی وہ غم میں روتے ہیں، ہم جرم کریں وہ عفو عطا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، صلاۃ یا۔ اے نام محمد صلی علی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، صلاۃ یا۔ বাজি অল বন্ধু অল, তইলে নবীয়ে হঅদ্দে, যে সমস্ত হাজ গইল্যি গুনাহ মাফ গরি দিবো, মান-সম্মান বাড়িবো, এর ভিতরে এক নম্বর অইলদে এই হাদিসত উজু গরন। কি গরন? অত শীত গরার, কেনগরি অজু গইজ্জুম? ভয় লাগে না ফানিরে? ঠান্ডা বেশি। এই অবস্থাত অজু গরন। যে মানুষ এই অবস্থাত অজু গরিবো, সব সময় অজু সহকারে থাকিবো, আল্লায় মানুষ ইবার গুনাহ মাফ গরি দিবো। আঁর নবী, ہم راتوں کو شب بھر سوتے ہیں، আঁরা রাইতভর ঘুম যাই দি। অনা নঅ? গোডা রাইত ঘুম যাই দি নঅ? امت کے وہ غم میں روتے ہیں۔ যে নবীর মিলাদ গইত্তো লাইগ্গুন আজিয়া, নবী ইবা মদিনা শরীফত থাকি থাকি উম্মতল্লাই বুলি হাঁদের। বড় গরি হন না সুবহান। ہم جرم کریں وہ عفو عطا۔ আঁরা গুনাহ গরি, আঁর নবী আঁরার গুনাহ মাফ গরার। সুবহানাল্লাহ হন না। উম্মত, অজু বানন্নান দরহার, অজু বানাইলে গুনাহ মাফ অয়, অজু বানাইলে গুনাহ ঝরি যায়, অজু বানাইলে মানুষ ইবা দামি অয়। সুবহানাল্লাহ হন না। হতিক্কিন কারণে মানুষ দামি অয়, দাড়ি রাখিলে মানুষ সম্মানী অয়। দাড়ি রাইক্কে, হয় তো মানুষ ইবাত্তো দাড়ি আছে। ইবা সম্মানী মানুষ, মুরব্বি মানুষ, বয়স বাড়িলে মানুষর সম্মান বাড়ে। হয় তো ইবা মুরব্বি মানুষ, ঠিক নঅ? এরকম অজু বানাইলে গুনাহ মাফ অই যাইবো। অনর আল্লায় মান সম্মান বাড়াই দিবো। দ্বিতীয় নম্বর, ওয়া কাসরাতুল খুতা ইলাল মাসাজিদি। বড় গরি হন সুবহানাল্লাহ। দুনিয়ার ভিতরে এক নম্বর জাগা মসজিদ, এক নম্বর জাগা। আঁর নবী হদ্দে উম্মত, উম্মত, তোঁয়ারা যারা মরদ ফল, তোঁয়ারা যারা বেশি বেশি মসজিদর মিক্কা যাইবা, কিয়র মিক্কা? আঁরা মসজিদত নঅ যাই বাজারত যাইগি, হডে যাইগি? বাজারত। নামাজল্লাই ডাক দের মুয়াজ্জিনে, হাইয়া আলাস সালাহ, হাইয়া আলাস সালাহ, ডাক দের না নঅ দের? কিন্তু ডাক নঅ উনির, আঁরা ডাক নঅ উনি, মসজিদত নঅ আই। নবী হদ্দে উম্মত, ওয়া كثرة الخطا إلى ওয়া কাসরাতুল খুতা ইলাল মাসাজিদি। বড় গরি হন সুবহানাল্লাহ। বেশি বেশি মসজিদর মিক্কা আসা যাওয়া গরো। কিয়র মিক্কা? মসজিদর মিক্কা। কিয়র মিক্কা? মসজিদর মিক্কা আসা যাওয়া গরো। ইয়া রাসূলাল্লাহ, মসজিদর মিক্কা আসা যাওয়া গইল্লে লাভ কি? যেই মানুষ ঘরত্তুন বাইর অই মসজিদত আইবো, কিয়ত আইবো? মসজিদত আইবো, মসজিদত্তুন বাইর অই নিজর হাজ কর্ম গরিবো, আবার মসজিদত আইবো, মসজিদল্লাই সম্পর্ক রাখিবো, মসজিদত আইবো, মানুষ ইবার গুনাহ আল্লায় মাফ গরি দিবো। সুবহানাল্লাহ। এবং মানুষ ইবারে আল্লায় মানুষর হাছে দুনিয়াতও সম্মানী বানাইবো, আখিরাততও সম্মানী বানাইবো। বড় গরি হন সুবহান। মসজিদত আইলে লাভ আছে না নাই? আজান দিলে আঁরা মসজিদ আইস্যুম না নঅ আইস্যুম? ইয়া মসজিদ যায় দে হুদুম মুরব্বি বুড়া মানুষ। হদ্দে ইতারাত্তে আর হনঅ হাম নাই দে, মসজিদ যাদ্দে দি। আঁরা তো জোয়ান মানুষ, আঁরাত্তো বউত দুনিয়াদারি আছে, মসজিদ যাইবার সময় ফাই না। آہا۔ جنت میں مکاں اپنا بناتے ہیں نمازی، جنت میں مکاں اپنا بناتے ہیں نمازی، مسجد میں بڑے شوق سے جاتے ہیں نمازی۔ বড় গরি হন না সুবহানাল্লাহ। মসজিদত নামাজ ফইত্তো নামাজি অল আইবো। যিবা নামাজত আইবো, মানুষ ইবার দাম বাড়িবো না হমিবো? যিবা মসজিদত আইবো, মানুষ ইবার দাম বাড়িবো না হমিবো? যিবা মসজিদল্লাই সম্পর্ক রাখিবো, মানুষ ইবার দাম বাড়িবো না হমিবো? যিবা মসজিদল্লাই, মসজিদত টিঁয়া ফইসা দি সহযোগিতা গরিবো, মানুষ ইবার দাম বাড়িবো না হমিবো? বাড়িবো। হারন মসজিদল্লাই সম্পর্ক রাখে দে গরিব। আল্লাহর হাছে আঁরা বিয়াক্কুন গরিব নঅ? ডঁর মানুষ ইবা কি আল্লাহর হাছে ডঁর মানুষ না? ইবাও গরিব। হারন আসল ধনী তো আল্লাহ। আসল ধনী হন? আল্লাহ। হদ্দে আল্লাহু গনিয়্যুন। আল্লাহ বড় ধনী। আল্লাহত্তুন ধনী হনে কি অয়? আঁরার দেশর ডঁর মানুষ, আঁর নাম কেন নঅ হর, আঁর নামর আগদি হাজি কেন নঅ হর, এইল্লা বউত কিয়া হর দে আছে না নাই? আঁই দান গরির দিয়ান নঅ হর কা? তুঁই হন দান গরিয়া? আসল দানী দইন্যে তো আল্লাহ। তোঁয়ারদি দিয়ার দে, তুঁই দারোয়ানি গরদ্দে, চঁরি গরদ্দে, খোদার চঁরি। বড় গরি হন না সুবহানাল্লাহ। আল্লামা ডক্টর ইকবালে হদ্দে, মসজিদত হারা যায়? جا کے ہوتے ہیں مساجد میں صف آرا تو غریب، زحمتِ روزہ جو کرتے ہیں گوارا تو غریب۔ বড় গরি হন সুবহানাল্লাহ। উপবাসের কষ্ট সয়ে রোজা রাখে গরিবেরা, মসজিদেতে নামাজ পড়ে, মসজিদেতে কাতার বেঁধে নামাজ পড়ে গরিবেরা। বড় গরি হন না সুবহানাল্লাহ। এনে মসজিদত যে চাইন্সে, প্রত্যেক এলাকাত যে সমস্ত মানুষ অল নামাজ ফরে, ইয়াত্তুন বড় বড় মানুষ অল, ফইসা অলা অল এলাকাত আছে, মসজিদত নঅ আইয়েদ্দে আছে না নাই? মসজিদত দান নঅ গরেদ্দে আছে না নাই? মসজিদল্লাই সহযোগিতা নঅ গরেদ্দে আছে না নাই? কিন্তু আল্লাহর রসুলে হদ্দে উম্মত, ওয়া কাসরাতুল খুতা ইলাল মাসাজিদি, তোঁয়ারা বেশি বেশি মাসাজিদল্লাই, মসজিদল্লাই, মসজিদ হার ঘর? মসজিদ হার ঘর? আল্লাহর ঘর। আল্লাহর ঘরল্লাই সম্পর্ক রাখো। যিবায় মসজিদ বাঁধে, যিবায় মসজিদর সহযোগিতা গরে, من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. উম্মত, তোঁয়ারার ভিতরে যেই মানুষ মসজিদুল্লাই সম্পর্ক রাখে, মসজিদ বানায়, মসজিদ তো একজনর পক্ষে এক্কান মসজিদ দেওন সম্ভব না, 10 জনে মিলি দে, 10 জন মিলি দিলেও এক্কান মসজিদ উন্নয়নর লাই যেই মানুষ উগ্গা টিয়া দিবো, সহযোগিতা গরিবো, নবী হদ্দে বানাল্লাহু লাহু বাইতান ফিল জান্নাহ। বড় গরি হন না সুবহানাল্লাহ। যিবায় মসজিদত এক টিয়া সহযোগিতা গইজ্যে, যিবায় মসজিদুল্লাই সম্পর্ক রাইক্যে, আল্লায় মানুষ ইবাল্লাই জান্নাতর ভিতরে এক্কান জান্নাত ঘর বানাইবো। বড় গরি হন সুবহানাল্লাহ। এক্কান মসজিদ বানাইতে হাজার হাজার মানষে টিয়া দিয়ে, প্রত্যেকল্লা এক্কান এক্কান ঘর বানাই দিবো। সুবহানাল্লাহ হন না। আল্লাহত্তুন হনো অভাব আছে না? আল্লাহত্তুন অভাব আছে নাকি? کس چیز کی کمی ہے مولا تیری گلی میں، دنیا تیری گلی میں، عقبیٰ تیری گلی میں۔ বড় গরি হন সুবহানাল্লাহ। বেক্কিন খোদার কদম না, না? খোদার দরবার না? আল্লাহর তো হনো কিছুর কি নাই? অভাব। ইতাল্লা নবী হদ্দে দ্বিতীয় নম্বর, উম্মত তোঁয়ারা মসজিদর মিক্যে বেশি যঅ। এন উগ্গা সময় আইবো দে নবী জানে, মসজিদমুখী মানুষ ন অইবো, মসজিদরে ভুলি যাইবো, মসজিদর নামাজ ফইত্যো ন আইবো, মসজিদর খবর ন রাখিবো। ইয়ান জানে দে হদ্দে উম্মত, তোঁয়ারা যদি মসজিদুল্লাই সম্পর্ক রাখো দই, যে নবীর মিলাদ গরির, নবী ইবায় ফরমাদ্দে, মসজিদুল্লাই তোঁয়ারা সম্পর্ক রাখিলি, মসজিদত আসা যাওয়ার থাইলি, কিঅর থাকিলি? আসা যাওয়ার থাকিলি, মানুষ ইবার গুনাহ আল্লায় কি গরি দিবো? এবং ইবার সম্মানান, ইয়ে মানুষ অদ মু নামাজি। আরেকজন হঅর দিয়েনে মান সম্মান বাড়ার দে না, অদ ইবা নামাজি কালামি মানুষ, ইবার ইজ্জত আছে, ও ইবার লাই অসুন্দর হতা ন হইও, হনা ন হয়। ইবা ফাঁচ ওয়াক্ত নামাজ মসজিদত ফড়ে, ইবা নামাজ জামাতর সহিত ফড়ে। আর মাইফোয়ালে কেন গরিবো? নামাজর হতা খিয়াল রাখিবো, মসল্লার ফতি মহব্বত রাইবো। কিয়র ফতি? মসল্লার। ইয়েত্তুন ফাঁকদি আরেক্কান হতা হই। আঁরার ঘরত ইতারা রুজারুল্লা কেন গইত্যাম। সুম্মারে হাম গরো না। আঁরার ঘরত কোরআন শরীফ আছে না নাকি? বউত কিয়ার ঘরত চাইবেন দে, কোরআন শরীফর উদ্দি বই হাতা অইন্য অইন্য বই রাইক্যে। চাইয়ন। সেলফত রাইক্যে দে এডে কোরআন শরীফর উঅরে অইন্য কিছু রাইক্যে। হনো যত্ন নাই। বউত ঘরত রাখে। কোরআন শরীফর ইজ্জত আছে, গরন ফরিবো না ন ফরিবো? ইবারে ফরিষ্কার রাখা ফরিবো। নামাজর মসল্লা, নামাজ ন ফরেদ্দে ন মসল্লা হাসারা অইগি। যে ঘরত নামাজ ফড়ে মসল্লা হাসারা অইবো না, জায়নামাজ হাসারা অইবো না, হাসারা অইতে দুই ফেলাইবো না ন ফেলাইবো? তে আতিক্কা মিক্কা হনো কিয়া গিয়ে নামাজ ফইত্যো, মসল্লা তোঁয়ার হাসারা অলা মসল্লা এক্কান ধুলা আনি দিয়ে, কিয়া ইয়ান তো নামাজ ন ফড়ে এতদিন। ইতাল্লা ঘরত মা বইন অলে নামাজর মসল্লাল্লাই সম্পর্ক রাখিবো, মসজিদুল্লাই সম্পর্ক রাখিবার মতো অইবো। বড় গরি হন না সুবহানাল্লাহ। তৃতীয় নম্বর, আঁর নবী হদ্দে উম্মত, তৃতীয় নম্বর অইলদে, ওয়া ইনতিজারুস সালাতি বাদাস সালাত। বড় গরি হন না সুবহানাল্লাহ। আঁরা এশার নামাজ ফইজ্যি নে? ন ফড়ি ফাল্লাম। এহন ফড়িলাম দে না জমাত সহকারে। এশার নামাজ ফড়িলাম। এশার নামাজ ফড়ি ফজরর নামাজ। এশার নামাজর ফরে কিয়র নামাজ? ফজরর ফরে কিয়র নামাজ? জোহরর ফরে কিয়র নামাজ? আসরর ফরে, মাগরিবর ফরে, এশার। আঁর নবী হদ্দে উম্মত, তোঁয়ারা যারা এক নামাজর ফরে আরেক নামাজর লাই অফেক্ষায় থাকিবা। সুবহানাল্লাহ। এশার নামাজ আদায় গইল্লাম, ফজরর নামাজর অফেক্ষায় আছি, যত হানাফিনা আছে হাই, ঘুম যাই, ফজরর নামাজ ফইজ্জুম, ইয়ানল্লা অফেক্ষায় থঅন ফরিবো ইনশাআল্লাহ। ইনশাআল্লাহ ফজরর নামাজ ফইজ্জুম, এই অফেক্ষায় আছি। নবীয়ে হদ্দে, তোঁয়ারার ভিতরে ইনতিজারুস সালাত ইলা বাদাস সালাত, যে মানুষ এক নামাজর ফরে আরেক নামাজর লাই অফেক্ষা গরে, কিয়ল্লাই? এক নামাজর ফরে আরেক নামাজ ফড়িবার লাই কি গরে? অফেক্ষা গরে। নবী ফরমাদ্দে, উম্মত, ইবার গুনাহ আল্লায় মাফ গরি দিবো। ইবার গুনাহ আল্লায় কি গরি দিবো? আচ্ছা, আরেক হাদিসত আছে দে, আঁরা উগ্গুয়া ফইরুত, উগ্গুয়া মানুষ ডেইলি যদি ফাঁচবার গোসল গরে, মানুষ ইবার শরীরত হনো হাসরা থাইবো না? ন থাইবো। কি ন থাইবো? ফাঁচবার গোসল গইল্লে হাসরা থাইবো নাকি? গন্ধ থাইবো নাকি? ন থাইবো। গন্ধ ন থাইবো, হাসরাও ন থাইবো, গন্ধ ন থাইবো। ইবার শরীর ইয়ান ফরিষ্কার অইবো, ইবার ফাক ফবিত্র অইবো গোসল গইল্লে। এই তরিকা মোতাবেক এরি। আঁরা তো গোসল জানি ন, হইন্যার হজনে জানি। ফরজ গোসল হজনে গরি জানে আল্লাহ জানে। এন ফইরুত নামি ডুব মাইল্লাম, ঝর্নার ফানি দিলাম, ফাইকুর ফানি ঢালিলাম, গোসল তো ন। গোসলর আগেদি, ফরজ গোসলর আগেদি বউত কাজ আছে না নাকি? এগিন ভালা গরি ন গইল্লে গোসল অইবো না? উজু ভালা গরি ন গইল্লে উজু অইবো না? আঁরা বিশেষ গরি ফা ধুইবার সমত, হাত ধুইবার সমত এরকম ন ডলি, এনে ফানি ঢালি দিই। ফায়র আঙ্গুলর ভিতরে বেক্কুন ডলা ফরিবো, ফানি ফোঁছা ফরিবো। এনে ফানি ঢালি দিলাম, ফানি ন যায়, উজু অইবো না? তো উজু ছাড়া নামাজ অইবো না? তো উজু ছাড়া নামাজ ফইল্লে কি অইবো? ইতাল্লাই ইনতিজারুস সালাত বাদাস সালাত। এক নামাজত্তুন আরেক নামাজর লাই কি গরন? অফেক্ষা গরন, কি গরন? উম্মত, তোঁয়ারা যদি এক নামাজর লাই আরেক নামাজর লাই অফেক্ষা গরো দই, এক নামাজর ফর আরেক নামাজর লাই, তোঁয়ারার গুনাহ আল্লায় মাফ গরি দিবো এবং তোঁয়ারারে সম্মানী বানাই দিবো। বড় গরি হন না সুবহানাল্লাহ। তো ইয়ার ফরে কি হর? হদ্দে ফাযালিকুমুর রিবাত। ইয়ান অইলদে প্রতিরক্ষা বাহিনীর মতো হাজ। আঁরার দেশ রক্ষা গরেদ্দে রক্ষা বাহিনী, দেশ রক্ষাকারী বাহিনী হদুন আছে না নাই? বিজিবি আছে দে ন? সেনাবাহিনী আছে দে ন? দেশর শৃঙ্খলা রক্ষা গরিবার লাই প্রশাসন আছে দে ন? যারা রক্ষা গরিত ফারের, ইতারারে ধন্যবাদ দের না ন দের? যেই মানুষ এক নম্বরত, যেই মানুষ উজু অবস্থায় থাকিবো। কি অবস্থায়? উজু অবস্থায় হন না, কি অবস্থায়? আঁর হতা অনরা শুনতে লাইগ্গুন না? আঁল্লাই মাতা ফরিবো। উজু অবস্থায়। প্রথম নম্বর যিবা উজু সহকারে থাকিবো, হষ্টর সমত উজু বানাইবো, ফজরর শীত গরার, রাতিয়া শীত গরার উজু ন বানাই বই থাইক্কেল্লে ন। হষ্টর সমত কি বানন? ইয়ত্তুন আরেক্কান মসলা হন। আঁরাত্তুন এক্কান গোস্সা বেশি। ফঁত গরি আনি বিয়াক্কুন বউ ফোয়াল্লাই ঘরত গরম অই নে নয়? গোস্সা উডে দে ন? হ্যাঁ? গোস্সা উডিলে কি গরি? দোয়া গরি দি নে গাইল দি দি? নামাজত দিতারা। গোস্সা উডিলে দোয়া গরি দি নে, আল্লায় তোঁয়ারে রহমত গরক কেল্লে হই দি নে? নাকি একবারে অসুন্দর গালিগালাজ গরি? বউ ফোয়ারে গরে না ন গরে? এই গোস্সা উডিলে, গোস্সা বন্ধ গরিবার হয়েক্কান মাধ্যম, ওষুধর মইধ্যে এক্কান ওষুধ অইলদে উজু বানন। কি বানন? গোস্সা উট্টি যেইরে তাড়াতাড়ি উজু বানাই ফেলাইবেন। কি বানাই ফেলাইবেন? গোস্সা কি অই যাইবো? দূর অই, অনর উপর আল্লার রহমত নাজিল অইবো আর অনর মুখদি গাইল বাইর অইতো। কি বাইর ন অইবো? গাইল বাইর। তো গোস্সার সমত উজু বানাইবেন। সব সময় উজু সহকারে থাকিবেন। যিবায় উজু সহকারে থাইবো, কষ্টর সমত উজু বানাইবো, মানুষ ইবারে আল্লায় গুনাহ মাফ গরি দিবো, ইবারে সম্মানী বানাই দিবো। দ্বিতীয় নম্বর, যিবার আসা যাওয়া মসজিদল্লাই বেশি অইবো। কিঅল্লাই? আচ্ছা, ফাঁচ অক্ত নামাজ ফরিবাল্লাই যদি মরত ফোয়াইল মসজিদ অইতে আসা যাওয়া গরে, আইয়ন যঅনে হবার অইবো? হবার অইবো ফাঁচ অক্তল্লাই? 10 বার যদি দৈনিক মসজিদে যাই দে অয়, উগ্গা মানুষ 10 বার কি আর হনো মিক্কা যাইবো না? তইলে মসজিদে যাইয়ন নান বেশি ন অইবো? তো মসজিদে যাইয়ন নান বেশি অইলে আল্লায় মানুষ ইবার গুনাহ মাফ গরিবো না ন গরিবো? ইবারে সম্মানী বানাইবো না ন বানাইবো? ইবার হইল্লা নামাজি। আল্লায় যারার নামাজ কবুল গরিলে নামাজি ভুতরে ন অইবে। তৃতীয় নম্বর, নামাজল্লাই অফেক্কা গরন। আঁরা একজন আরেকজনল্লাই অফেক্কা গত্তে গত্তে দিন হাডাই দিদ্দে না? অড অমুক শহরত্তুন আইবো দে, আঁই ইতাল্লাই অফেক্কা গরির্দি। চুনতি বাজার যেইরে আঁর ফোয়া আইবো দে শহরত্তুন, ফোয়ার লাই অফেক্কা গরির্দি। বিমানবন্দরত যেই অফেক্কা গরির্দি, আঁর ভাই বিদেশত্তুন আইয়ের দে, বিমানবন্দরত যেই কি গরির? অফেক্কা গরির। আঁর নবী হদ্দে উম্মত, তোঁয়ারা দুনিয়াত যেন একজন আরেকজনর লাই অফেক্কা গর, তোঁয়ারা নামাজর লাই, সলাতর লাই, এক অক্ত সলাত আদায় গরি, আরেক অক্ত সলাত আদায় গরিবাল্লাই অফেক্কা গর। বড় গরি হন না সুবহানাল্লাহ। এইল্লা অফেক্কা গইল্লে মানুষ ইবার গুনাহ মাফ গরি দিবো এবং ইবার সম্মান বাড়িবো। কি বাড়িবো? মান সম্মান টিঁয়া দি কিনা ন ফায়, বউত জনর তো কুটি কুটি টিঁয়া আছে, মান সম্মান ফার না? গাইল দের না ন দের মাইনষে? কিন্তু আর কিয়ত্তু বহু মানুষ আছে কিছু নাই, ইবারে বিয়াক্কুনে সম্মান গরে, ইবারে বিয়াক্কুনে কি গরে? সম্মান গরে। কিয়া? ওই ইবার ভিতরে ওই আল্লায় যে হইয়ে উদখুলু ফিস সিলমি কাফফা, মানুষ ইবা এর ভিতরে থাকিবার লাই, ইসলামর গণ্ডির ভিতরে থাকিবার লাই, ইসলামর সীমানার ভিতরে থাকিবার লাই, মানুষ ইবা সবসময় চেষ্টাত আছিল দেই, আল্লায় মানুষ ইবারে দামি বানাইয়ে দে। বড় গরি হন না সুবহানাল্লাহ। আর নইলে ইবা টিঁয়া হাবাই মানুষর দামি অইয়ে দে ন। সালাতুন ইয়া क्या शान अहमदी का चमन में ज़ुहूर है, हर गुल में हर शजर में मुहम्मद का नूर है। सलातुन या सलामुन या हबीब मुयस्सर हो अगर सैरे मदीना, तो दिखलाऊंगा आका को ये सीना। सलातुन या ভাইয়ল, বন্ধুঅল, তইলে আল্লায় হদ্দে ইসলামর ভিতরে থাকো, ইমান আনার ফরে ইমান আনো, অর্থাৎ ইমান যিয়ান আইন্য ইয়ানরে রক্ষা গর। বড় গরি হন না সুবহানাল্লাহ। ইমান যিয়ান আইন্য ইয়ানরে কি গরন? রক্ষা গরন। ইসলামর ভিতরে থাকন, ইমান আইন্য দে ইয়ানরে রক্ষা গরন, ইয়ানরে হেফাজত গরন ফরিবো। ইমান আনিলে অইতো ন ইমানদার। নামে মাত্র ইমানদার, হাম বিয়াক্কিন বেইমানর নাইন, অইবো না? অইবো না? ইতাল্লাই ইমানরে নষ্ট গরে দে, এবাদতরে নষ্ট গরে দে এক্কান জিনিস আছে। ইয়ান অইলদে হাসদ, হিংসা, অহংকার। জাহাঙ্গীর সাহেব হুজুরও এক্কানা গরি শয়তানর কথা হই শয়তানও এবাদত গইজ্জে, অহংকার আছে। আদম নবী এবাদত গইজ্জে, অহংকার ন আছে। সুবহানাল্লাহ। আজি যে খাজা গরিবে নওয়াজ, খাজা বাবার ফাত নামে সংগঠন, খাজা গরিবে নওয়াজ এবাদত গইজ্জে, অহংকার ন আছে। ইতারলাই ইবা খাজা গরিবে নওয়াজ। হযরতে মনসুর আলী শাহ রহমতুল্লাহ আলাইহি, ইবা এবাদত গইজ্জে, অহংকার ন আছিল। ইতাল্লাই খাতি মাসর 7 তারিখ আইলে দেশ বিদেশ বিয়াক্কুনর ফাতিহা অয়। অন না। ইবা কি গর গর হই দে না, ইবার হনো মুরিদ গুষ্টিয়ে তোঁয়ারা আঁর মনসুর আলী শাহর উরুস গর? কিয়া? ইতার আল্লাহর হাছে কি অইয়ে? অহংকার ন আছিল। হিংসা ন আছিল। ইয়া আঁরাত্তু অহংকার। অনরাত্তুন ন, আঁরা মলইঅরত্তুন। এক মলই আর এক মলইরে সালাম ন দি, ন মাতি, দেখিলে ইক্কা ফিরি যাইগই। ইতাল্লাই অনরারে ঠিক অইবার আগে, অহংকার মুক্ত অইবার আগে, আল্লাহ আঁরা মলইঅরে তৌফিক দান গরক, বেক্কুনে হন না আমিন। অহংকার মানুষর এবাদত, ইমান, আমল নষ্ট গরি ফেলায়। কি গরি ফেলায়? কিসর অহংকার? کیا لے کے آیا بندہ، کیا لے کے جائے گا؟ کیا لے کے آیا بندہ، کیا لے کے جائے گا؟ دو دن کا زندگی ہے، دو دن کا میلہ، دو دن کا زندگی ہے، دو دن کا میلہ۔ বড় গরি হন না সুবহানাল্লাহ। কি লই আইসসি, কি লই যাইর, বাহাদুরি কি? দুদিনর দুনিয়া। হ্যাঁ? ہم بھی مسافر، تم بھی مسافر، ایک دن سب کو جانا ہے۔ বড় গরি হন সুবহানাল্লাহ। اس دنیا میں آنا جانا، اس دنیا میں آنا جانا، یہ دستور پرانا ہے۔ ہم بھی مسافر، تم بھی مسافر، ایک دن سب کو جانا ہے۔ বড় গরি হন সুবহানাল্লাহ। আরে কিওর বাহাদুরি, কিওর অহংকার? কিওর বাহাদুরি? অহংকার, হাসদ, হিংসা ইয়ানে কেনগরে হইত্তে ন না? নবী উগ্গা হাদিস বয়ান ফরমার। এই হাদিস হযরতে আবি হুরায়রা, নবীর বড় সাহাবী, জলিলুল কদর সাহাবী, যিবা সবচেয়ে বেশি হাদিস বর্ণনা গইজ্জে, হযরতে আবু হুরায়রা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু রেওয়ায়াত, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله, প্রত্যেকে হন সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামা। দরুদ শরীফ পর্যন্ত দেরি। সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে কি? নবীর নাম উনিলে দরুদ শরীফ ফরিবান। নবীর নাম উনিলে কি ফরিবান? عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. আবু হুরায়রা রেওয়ায়াত, আঁর নবী সরকারে মুস্তাফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ইরশাদ গরন, ইরশাদ গইজ্জন, إياكم والحسد. উম্মত, إياكم والحسد فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. হাতাবা। বড় গরি হন সুবহানাল্লাহ। উম্মত, হিংসা, তোঁয়ারার ভিতরে কি? হিংসা, হন না কি? হিংসা। তোমরা হিংসা থেকে বেঁচে থাকো। উম্মত, إياكم والحسد. তোঁয়ারা কিয়ত্তু বাঁচো? হিংসাত্তুন, অহংকারত্তুন, অহংকারত্তুন, হিংসাত্তুন বাঁচো। কিয়া? فإن الحسد, অহংকার ইয়ান, হিংসা ইয়ানে, يأكل الحسنات, তোঁয়ারার সমস্ত ভালা আমল বেক্কিন ধ্বংস গরি ফেলাইবো। নাউজুবিল্লাহ না। কিভাবে? كما تأكل النار الحطب, যেভাবে আগুনে বিয়াক্কিন কি গরি দে? আগুনে জ্বালাই ফেলে না? আগুন ধইল্লে কি জিনিস গম থাকে না? আগুন ধইল্লে জিনিস গম থাকে না? আগুনে যেভাবে জ্বালাই ফেলায়, আগুনর ধর্ম জ্বালাই ফেলন, আগুনর নিয়ম অইলদে জ্বালাই ফেলন, আগুনে যেভাবে জ্বালাই ফেলায়, উম্মত, হাসদে, হিংসায়, অহংকার ইয়ানে, উম্মত, তোঁয়ারার সমস্ত ভালো আমল জ্বালাই ফেলাইবো। ইতাল্লাই হিংসাত্তুন বাঁচো। বড় গরি হন সুবহানাল্লাহ। নামাজ ফরি। আঁরার দেশত এক শ্রেণীর মানুষ আছে দে, এবাদত গইল্লে ইয়ান মানুষরে হয়। কিছু মানুষ, বেক্কুন ন। এবাদত ইন মানুষরে হইবার জিনিস ন। এবাদত গরা ফরে দে আল্লাহল্লাই, আল্লায় দেখিলেই তো। আল্লায় দেখিলেই তো। নিজে যুদি হইতাম যাই, আঁই উয়া ফঁইত্তা উডি তাহাজ্জুদর নামাজ ফরি, আঁই ফঁইত্তা উইট্টি দে। ফইরগার যাতে আছার হাইয়ি দে। উইট্টি দে ইয়ান প্রমাণ গরিবাল্লাই। ইয়ান যুদি জাহের গরিবাল্লা নিয়ত অয়, জাহের গরনর নিয়ত হয় দে অয়, ফঁইত্তা উডে দে, তাহাজ্জুদ ফরে দে, নামাজ ফরে দে ইয়ান প্রকাশ গরিবার নিয়ত হয় দে অয়, এবাদত ইন অইবো না? হন না? ইতারলাই নিয়ত ন থাকিলেও ইয়ান ন হন চাই। কারণ হইতে হইতে একদিনে রিয়া আই যাইবোই। একদিনে গৌরব আই যাইবোই। ইতার লাই এবাদত গরিদ্দে আল্লাহর লাই। সিজদা দিদ্দে আল্লাহরে। হারে? আল্লাহরে। সিজদা দিদ্দে খোদার কদমত। হডে দিদ্দি? এবাদত গরিদ্দে আল্লাল্লাই। এডে বন্দারে হঅনর হনঅ দরহার আছে না? হনিকেরে দাহানর দরহার আছে না? নঅ দাহাইবেন, নঅ হইবেন। হইলে গৌরব আই যাইবো, অহংকার আই যাইবো। আর হিংসা, হনঅ কিছু লই হিংসা নঅ গরন। বউত কিয়া ফইসা লই দে গরিবরে হিংসা গরে। বউত কিয়া হঅদে আঁরা উমুক বংশ, তোরা কি? বংশ লই বাহাদুরি গরে। মানুষর বিতর উঁচু নিচু থাকিবো। হিংসা গরনর হনঅ দরহার? হিংসা গইল্লে, যেই হিংসুক হিংসা গরিবো, মানুষ ইবার সমস্ত আমল কি গরি দিবো আল্লাহ? নষ্ট, নষ্ট অই যাইবো গই। যেন নাকি শয়তান। শয়তান, ইবা বড় ফেরেস্তা আছিল তো। আজাজিল ফেরেস্তা নঅ আছিল না? কি আছিল? বড় এবাদতি আছিল। কি আছিল দি? এবাদতি। হিংসার কারণে ইবা শয়তান অই গিয়ে। কিয়র কারণে? অহংকার। হ্যাঁ? আঁই আগুনর তৈরি, আঁই আদম মাডিরে কিল্লা সিজদা গইত্তাম? নাউজুবিল্লাহ হঅন। আল্লাহর নির্দেশ কেন আছে? আল্লায় হঅদে উসজুদ, তুঁই সিজদা গর। ইবা হঅদে না, সিজদা গইত্তাম নঅ। কিয়া? আঁই আগুনর তৈরি, আঁই মেডিরে কিল্লা সিজদা গরি? ইয়ান অহংকার গরি হইয়ে দে, কি গরি? ইতাল্লাই মানুষে হষ্ট ফাই ফান অহংকার গরি হনঅ হতা হনঅ কিয়া নঅ হইবে। ইয়ান মুসলমানর হাসলত অহংকার নঅ গরন না। বাজি অল, ইন বেক্কুন অনরা জানন। আঁরা হইর কিল্লাই, হঅন মানি ইয়ান ফুরান হতা মনত গরি দঅন। ফুরান জিনিস কি? আবার লারি দঅন। নামাজ অনরা ফরন। হালি ফারাত কি মসজিদত মানুষ নঅ আইয়ে নামাজ ফরিবাল্লাই? কাতুরিয়ান মানুষ মসজিদত নঅ যার, শহরত মানুষ মসজিদত নঅ যার? হ্যাঁ, নামাজ ফরিবেন, মসজিদর লই সম্পর্ক রাইবেন, দিনদার মোতাবেক চলিবেন, আল্লাহরে রাজি গরিবার লাই। রেজায়ে খোদা, রেজায়ে মুস্তাফা, আল্লাহর রাজি, রসুলর রাজি। আর কেউরে খুশি গরন নঅ ফরের। আর কেউরে কি গরন নঅ ফরিবো? খুশি গরন নঅ ফরিবো। আজিয়া এই প্রাকৃতিক দুর্যোগ কিল্লাই অর? আঁরাত্তুন আল্লাহর রেজামন্দি বুলি গিয়ে দে। আল্লাহর রেজামন্দি কি অই গিয়ে দে? আল্লাহর সন্তুষ্টি আঁরা কামনা নঅ গরি তো। আল্লাহরে বুলি গেই। আল্লাহর ভয় আঁরার অন্তরত নাই তো। নবীর তরিকা, নবীর সুন্নত, নবীর আদেশ নিষেধ আঁরা নঅ মানি তো। নবীর মিলাদ, নবীর মহব্বত আঁরাত্তুন হমি গিয়ে তো। ইতাল্লাই মানুষ, খোদায় গজব দের দিন দিন। কি দের? গজব দের। হঅন না, কি দের? এক্কা দরুদ শরীফ ফরন। এক্কান রং সাউন্ড নেই। এক্কা দরুদ শরীফ ফরন। সালাতুন ইয়া صلاة يا رسول الله عليكم। লোকে আমায় পাগল বলে, আমার দুঃখ লাগে না। আমাকে পাগল করেছে আরবের ওই মদিনা। সালাতুন ইয়া সালামুন ইয়া হাবিব, আপকি পুর কতনে মারা ইয়া নবী, দিল হুয়া গম চে দুপারা ইয়া নবী, সালাতুন ইয়া। বাজি অল, বন্ধু অল, এগিন গজব এইদ্দে কিল্লাই? আঁরা আল্লাহ এবং রসুলরে বুলি গিয়ে দেই, কোরআন তেলাওয়াত আঁরার ঘরত নাই দেই, নবীর প্রেম ভালোবাসার চর্চা আঁরার ঘরত নাই দেই। সকাল বিকাল আগর সমত, আগর যুগত দরুদ শরীফ ফইত্তো, জিকির গইত্তো, হাসবি রব্বি জাল্লাল্লাহ, মা ফি কলবি গায়রুল্লাহ, নূর মুহাম্মদ। ইন ঘরত মেদি ফুয়াঅলে ফইত্তো না নঅ ফইত্তো? ইয়া ফরের না? ইয়া নঅ ফরের? হত সুন্দর জিকির। হাসবি রব্বি জাল্লাল্লাহ, মা ফি কলবি গায়রুল, নূর মুহাম্মদ। La ilaha, la, la ilaha. La, la ilaha. Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi kalbi Nur Muhammad. नूरे को कि जलवा नमा था, मुझे मालूम न था, शक्ल इंसान में छुपा था, मुझे मालूम न था। हस्बी रब मा फी कल्बी गैरुल्लाह नूर मुहम्मद। ला, ला इलाहा इल्लल्लाह। لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم। গজব আইয়্যেদে কিল্লাই? আঁরা আল্লাহরে ভুলি গেই, আল্লাহর ভয় অন্তরত নাই, রসুলর মহব্বত অন্তরত নাই। রসুলর শানর বিরোধিতা গরেদ্দে বউত মানুষ আছে না নাই? ফাতিহা বেদাত হদ্দে আছে না নাই? মিলাদুন্নবী শিরিক হদ্দে আছে না নাই? হদ্দে নবীরে তুলতে তুলতে তারা হোদার উঅরদি তুলি ফেলার। হোদার উঅরদি কেনে তুলিবো? আল্লাহর উফরে কেউ আছে নাকি? আল্লায় হোদ নবীর জিকির গরেদ্দে না? নবীর জিকির হনে গরেদ্দে? আঁরা দরুদ শরীফ ফড়িদে কি, আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা। অর্থ কি? আঁরা তাইলে ফড়ি যাইদ্দে, অর্থ জানি না। অর্থ অইলদে, আল্লাহ, তুঁই তোঁয়ার নবীর উঅরে দরুদ ফড়ো। আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা মুহাম্মদ। আঁরা ফড়ি না ন ফড়ি? ইয়ান আঁরা হোদারে হইদে, হোদা, তুঁই তোঁয়ার নবীর উঅরে দরুদ ফড়ো। বড় গরি হন না, সুবহানাল্লাহ। আঁরার এই জবানে নবীর শান গাইবার, নবীর শান-মান বর্ণনা গরিবার হনো যোগ্যতা নাই। আল্লাহরে হইদে, আল্লাহ, আঁরা গুনাগার, হাক আছা। তুঁই তোঁয়ার নবীর উফর দয়া গরো, দরুদ ফড়ো। বড় গরি হন না, সুবহানাল্লাহ। তেল্লাই গজব আইয়ের দেরি। বিরোধিতা গরনর কারণে। মিলাদুন্নবী বেদাত, ওয়াজ মাহফিল বেদাত হডে? মিলাদুন্নবী আজিয়া অনরার এলাকার ফোয়া গরের, অনরার কিয়র ফোয়া, কিয়র ভাই, পাড়া-প্রতিবেশী, ইয়েন এলাকার লাই এক্কান বড় রহমত। সুবহানাল্লাহ হন না। এলাকার লাই কি? বড় রহমত। এই মাহফিলর কারণে আগামী 1 বছর ফইয্যন্ত এলাকাত হনো গজব আইস্তো ন। আল্লায় রক্ষা করিবো। সুবহানাল্লাহ ন হইবেন? ইয়েন ইমান নাই, অনরার বিশ্বাস নাই? আর নইলে উয়া যে বছর, 1 বছরে 12 বার ভূমিকম্প অইয়্যে বাংলাদেশত। হবার? আল্লাহ রাজি আছেদে না রাজি নাইদে? রাজি নাইদে, এই ভূমিকম্প অইয়্যেদে। ভূমিকম্প আরো অইবো, বেশি বেশি অইবো কিয়ামতর আগে। কিয়ামতর হতিক্কিন নমুনা বর্ণনা গইজ্যে আল্লাহর রসুলে হাদিসত। হাদিস ফড়ির, অনরা উনন। আঁর নবী হদ্দে, قال النبي صلى الله عليه وسلم، لا تقوم الساعة حتى يقبض العلم। আঁর নবী হদ্দে, উম্মত, কিয়ামত বরপা অইতো না, অতক্ষণ পর্যন্ত কিয়ামত ন অইবো, যতক্ষণ পর্যন্ত দুনিয়ার জমিনত্তুন এলম উডাই ন নিবো। এলম। এলম মানি কি? দ্বীনি এলম। এলম কি উডাই লই যাইবো গই দে নে? নয়। এলম মানি উডাই নিবো মানি এলম যারা অর্জন গইজ্যে আলেম, এগুন আল্লায় লই যাইবো গই। এগুন ন নঅন ফইয্যন্ত কিয়ামত অইতো ন। তইলে হনো হক্কানি রব্বানি আলেম যতদিন পর্যন্ত দুনিয়াত থাইবো, এতদিন পর্যন্ত কিয়ামত ন অইবো। এগুন লই যাইবো গই। অনরার এলাকার মৌলানা জমিরুদ্দিন নেসারি সাব, ইবা মাহফিলত আইস্তো। এ বছরও দাওয়াত আছিল তো। আইত ন ফারে দেরি। খোদায় লই গিয়ে। ইবা আলেম ন? তে ইবার মাধ্যমে, ইবা যিন জানে আঁই জানি নে? ইবায় কোরআন হাদিসর গিয়ান যেতিকিন অর্জন গইজ্যে, আল্লায় যেতিকিন দিইয়ে, এতিকিন আঁত্তু আছে না? তে ইবায় যেহেতু আঁরাত্তু বেশ জানে, তে আঁরাত্তু বেশ জানেদে মানুষ উগ্গুয়া আল্লায় লই গিয়ে গই দে না? এইল্যা আলেম লই যঅনর মাধ্যমে আল্লায় এলম তুলি ফেলাইবো একদিন। এলম থাইকতো না। যতন আলেম থাইবো এতন কিয়ামত ন অইবো। এরফরে হদ্দে, আল্লাহর নবী হাদিসত হদ্দে, ওয়া তাকসুরায যালাযিল। ভূমিকম্প অইবো। কি অইবো? এদিন কিছুদিন আগে ভূমিকম্প অইয়্যেদে না? কি অইয়্যে? ভূমিকম্প। 1 বছর 12 বার অইয়্যেদে, 1 বছরে। এইল্যা আরো ঘন ঘন অওয়াত্তা আইবো। সিগন্যাল ঘন ঘন আইবো। ঘূর্ণিঝড় ঘন ঘন উডিবো। উডের না ন উডের? উগ্গুয়া যাইতে ন যাইতে হঅত আর উগ্গুয়া আইয়ের। উগ্গুয়া যাইতে ন যাইতে হঅত আর উগ্গুয়া আইয়ের। এইল্যা অর না ন অর? এরপরে হদ্দে নবীয়ে, ওয়া ইয়াতাকারাবায যামান। দিন সংকীর্ণ যাইবো গই। বেরে, সময় কভার অইতো ন। হঅত বাইল্লান হুন্দি গেল গই হইত ন ফারি। হঅত এহন জোহর অইয়্যে দিয়া। হঅত আবার মাগরিব অই গিয়ে। অনেকে বুঝিত ন ফারে, টের ন ফায়। সময় কি অই যাইবো? সংকুচিত যাইবো গই। সময় কভার ন করিবো। সময় কি ন গরিবো? যারা ধান হাইট্টো লাইম্মি, আসসালামু আলাইকুম, যারা ধান হাইট্টো লাইম্মি, অত ধান এইযে 5 ঘন্টা ন হাডি বাইল্লান গেইয়্যে। সময় কি অই যাইবো গুই? আরো সংকীর্ণ অই যাইবো গুই। وتظهر الفتن، ফেতনা বাড়ি যাইবো। কি বাড়ি যাইবো? ফেতনা বাড়ের না? অনরা না, আঁরা মৌলবি অক্কলে বাড়াই দির। কেউ হত্তে মিলাদুন্নবী জায়েজ, আর কেউ হত্তে বেদাত। কেউ হত্তে ওরস গরন জায়েজ, আর কেউ হত্তে বেদাত। কেউ হত্তে ওলি অক্কলে সাহায্য গরিত, আর কেউ হত্তে গরিত ন ফারে। ফেতনা আঁরা গরির দে না? কেউ হত্তে না, নামাজত ইবা এইল্যা গরি, হত্তে নয়, এহন এইল্যা গরি। ফেতনা বাড়ার দে না হমার দে? এইল্যা বাড়াত তাইবো। এইল্যা ফেতনা কি গরাত তাইবো? বাড়াত তাইবো। এর ফরে হদ্দে ويكثر الهرج، أو كما قال عليه السلام. খুন খারাবি বাড়ি যাইবো। আচ্ছা, শোন চাই, ফুরা দেশত হিসাব গইল্লি হদুন মানুষ খুন অর। খুন দিন দিন বাড়ের না হমের? বাড়ের দে না? খুন দিন দিন বাড়ের, খুনাখুনি, মারামারি, হাডাহাডি। ফেফার খুলি সঅন গে, হবর সঅন গে, হদ্দে অমুক জাগাত অমুক এতজন মার্ডার, এত অমুক অমুকরে হাডি ফেলি আহত, এইল্যা নয় না? এগিন বাড়ি যাইবো। এগিন বাড়তে বাড়তে বাড়ের না অইলদি কিয়ামতর আলামত, কিয়ামত আই যার বিধায় হাছে এন আলামত। ইতাল্লাই বাঁচিবাল্লাই আল্লাহর হাছে ফানা সঅন ফরিবো না? আল্লাহ হদ্দে, বান্দা, ফানা চাইতে মনে হইলে, ادخلوا في السلم كافة, হর ঢুকো। أي في الإسلام كافة, ইসলামর ভিতর ঢুকি ফরো। ঈমান আনো, آمنوا آمنوا, ঈমান আনো। أنفسكم وأهليكم نارا, নিজে বাঁচো, قوا أنفسكم, ফরিবার ফরিজনরে বাঁচো। ফোয়াছারে কন্ট্রোল গরো। যেত্তে গরন ফরে। বড় অইলে কন্ট্রোল অইতো ন, মানা ন মানিবো। বড় অইলে চোগ মুখ লাল গরি চাইবো। তো লোহা যেত্তে গরম অয় এত্তে বাড়ি দিয়া ফরে। লোহা যেত্তে গরম অয় এত্তে কি দন ফরে? হামারে বানা দে, দা বানা দে, ছুরি বানা দে, গরম গরি নাকি গরম ন গরি? নাকি গরম ছাড়া মারি বানাই দের? গরম গরি যেত্তে বাড়ি মারিবার উফযুক্ত এত্তে বাড়ি মারের। ইয়ান দাও অর, ইয়ান ছুরি অর, যিয়ান বানাইতে চার ইয়ান অর। তো ফোয়াছারেও যেত্তে হতা উনিবো এত্তে হওয়া ফরিবো। এই তুঁই যদি লাইনত রাখিতে গম অয়। ফোয়া ইবা বাফর এতাআত গরিবো, মার এতাআত গরিবো, ডাক দিলে আর চোগ মুখ লাল গরি চাইতো ন, চোগ লাল গরি চাইতো ন। আঁরা, আঁই এহনো আঁর বাফর সামনে ন থিয়াই, সামনা সামনি চোগে চোগে ন চাই। হনো সমত হনো বেয়াদবি অই যার নি। কিন্তু মা বাফর চেহারা সন্নান সুন্নত, সওয়াব। চেহারা চায় মহব্বত লই। আদব, ইজ্জতিয়ান তাওন ফরিবো মা বাফর ফতি। সম্মানিয়ান তাওন ফরিবো। বউত ফোয়ায় বাফর ফরামর্শ ন গরত। আঁরা তো গরন ন হই, এহনো শ্বশুর বাড়িত পর্যন্ত ন যাই। মা বাফরে হই যাই, আ হইয়েগে যাইতাম। লুকিয়ে যন ফইত্তো। যহন এক্কান হাজ গইল্লে ফরামর্শ গরো। ফোয়াছা ন গরের ক্যা? ওই যথাসময় ই শিক্ষা ন ফা দে, ইতাল্লাই ন গরের দে। আর যারা ফাইয়্যে ইতারা গরের, যারা ফাইয়্যে ইতারা গরের। এই গরনর নাম অইল দি آمنوا آمنوا، ادخلوا في السلم كافة. যেই ইসলাম, যেই নবীর আজিয়া আঁরা মিলাদুন্নবী গরির, নবীর মিলাদ গরির দে, নবী বেদি দে না? ইসলাম হনে আইন্নি দে? নবী, হন না হনে? আঁর নবী ইসলাম আইন্নে দে দুনিয়াত, ইসলামর দাওয়াত দিয়ে দে। ইসলাম ফতিষ্ঠা গইত্তে নবী হত হষ্ট ফাইয়্যে। ইবার মিলাদ গরির দে আঁরা আজিয়া। খালি এ ফারার ভাই অক্কলে ইবার মিলাদ গরর দে। ইয়েন বেদাত কিল্লাই অইতো, ইয়েন শিরিক কিল্লাই অইতো? আঁর নবীরে মারি ফেলাইবাল্লাই বউত কিয়া ন চায়? ফাইজ্জি না? তো নবীর গোলাম অলরেও ফাইত্তো ন। বউত কিয়া বিরোধিতা গরিবো, গইল্লেও হাম ন অইবো। গরত তাইবো। বড় গরি হন না সুবহানাল্লাহ। নবীরে মারিবাল্লাই আবু জাহেলে বউত চাইয়্যে। নিজে ন ফারি, এন আলেম অলত্তুন অনরা উইন্নন এ ওয়াকিয়া। নিজে ন ফারি পার্শ্ববর্তী রাষ্ট্র ইয়ামিনত গেইয়্যে। ইয়ামিনত যাই, ইয়ামিনর বাদশাহ সেই সময়ত আছিল দে হাবিবে ইয়ামনি, হাবিব বিন মালিক। অদা বাদশাহ সাব, আঁই আইস্যি দে, আঁরার মক্কাত, মদিনাত, মোহাম্মদ নামে আব্দুল্লাহর ঘরত ফোয়া উগ্গা জন্মগ্রহণ গইজ্জে, ইবা এহন নতুন ধর্মর ফচার গরের। নতুন ধর্ম কি? নতুন ধর্ম কি হন না? আঁরার ধর্মর নাম কি? আঁরা মুসলমান। যারা ধর্ম ইবা মানি তারা মুসলমান, মোমেন। আর যেই ধর্ম ফালন গরে ধর্ম ইবার নাম, তারা ন হদ্দে, ধর্মর নাম কি? গুরা ফোয়াঅলে বড় গরি হঅ, ধর্মর নাম কি? ইসলাম। ইসলাম যারা মানে ইতারার নাম মুসলমান, ইতারা মুসলমান, মোমেন। সালাতুন ইয়া ذات اعلیٰ پاک ہے، صلِّ علیٰ محمد، بشر میں آیا ہے مگر نورٌ علیٰ نور ہے، نورٌ علیٰ نور، نورٌ علیٰ نور ہے۔ صلاة يا عرش فلک سیر کی، رب سے ملاقات کی، عرش فلک سیر تھی، رب سے ملاقات کی، نور سے نور مل گئی ہے، وسط میں پردہ نہ تھی۔ یہ ملن ہے محبوب کی ذرا دیکھ لے، نورٌ علیٰ نور، نورٌ علیٰ ہے۔ صلاۃ یا আঁর নবীরে ইসলামর দাওয়াত দেদ্দে মারিবাল্লাই আবু জেহেলে শক্তি চাই, শক্তি দি চাই ন ফারে। শেষ পর্যন্ত হাবিব বিন মালিকর হাছে যাইয়েরে শক্তি তোয়ার। অনে বাদশা, অনে যদি সহযোগিতা গরন, তারে মারি ফেলাইত ফাইজ্জুম। নাউজুবিল্লাহ হন। হাবিব বিন মালিকে হদ্দে, মানুষ ইবা আঁত্তে এক্কা চা ফরিবো। হঅ চাইতে মনে হইলে, তইলে ইবারে অনে ডাকি আনন। হদ্দে, আঁই ডাকিলে আইবো না? আইবো। নবীর হাছে এক্কান চিডি লেইক্কি। আগামী এত তারিখ রাতিয়া মক্কা শরীফ অমুক জাগাত অনল্লাই আঁল্লাই বহস অইবো। কি অইবো? অনে নাকি নতুন ধর্ম প্রচার গইত্তো লাইগ্গন, অনর ধর্ম সঠিক দিয়ান প্রমাণ গরিবান। প্রমাণ গইল্লে আঁই অনর আতত ঈমান আনি কলমা ফইজ্জুম। আর যদি ন ফারন, অনর শাস্তি অইবো। চিডি লেইক্কি। এত্তে তো ডাক পোস্ট অফিস ন আছিল। মানুষ দি আতত গরি চিডি ফাটাইতো। হ্যাঁ, চিডি ফাটাইতো। চিডি লইয়েরে মানুষ ইবা নবীর হাছে আইস্যে দে মদিনা শরীফ। আঁর নবী ন আছিল, আবু বক্কর সিদ্দিক আছিল। নবী ন আছিল, এই সময় হনো হাজে গিয়ে। সিদ্দিক আকবর রওজা পাক, রসুলর হুজরাত আছিল। সিদ্দিক আকবর চিডি ইয়ান গ্রহণ গইজ্জে, রসুল আইস্যে দে দিয়ে। খুলি চাদ্দে, এই অবস্থা। আগামী এত তারিখ, 14 তারিখ দিনগত রাইত মক্কা শরীফ, রসুলুল্লাহ বহস অইবো। তো রসুলরে দাওয়াত দিয়ে, রসুলে দাওয়াত কবুল গইজ্জে। আবু বক্কর সিদ্দিক হদ্দে, "ইয়া রসুলুল্লাহ, অনে কি যাইবান নাকি?" হদ্দে, "যাইয়ুম।" সিদ্দিক আকবর হান্না আরম্ভ গইজ্জে। হদ্দে, "অনে যদি যন দে অয়, তইলে আঁরে উঁয়ারে নন ফরিবো।"